Korunun, burada yaban kedilär! Yaban kedilär pek benzerlär bizim sevdiimiz ev kediciklerimizä. Onnarın kürkleri mor, boz çizgiciklän boyalı. Gözleri dä eşil ya da altın gibi sarı. İlk bakıştan onnar görünerlär sevimli hem yalpak. Ama karşı gelärsän bölä kediyä, ol kuşku. Onnar pek kaavi hem korkunçlu. Eer onnar annarsa, ani kimsä onnarın erlerinä geler, başlêêrlar fenalanmaa. Hırlanêrlar, kulaklarını kısêrlar, arkalarını indirip gelerlär, keskin dişlerini göstererlär. Duyduunan bir fenalık, onnar var nicä abansınnar duşmanın üstünä da tırmalayıp dalasınnar onu. Üfkeli yaban kedilerdän taa ii durmaa bir tarafta. Bu yaban kedilerä var benzeyän insan da. İlk bakışta onnar görünerlär kafadar gibi. Ama üfkelenärsälär, var nicä sölesinnär çok küstürän laflar hem acıtsınnar insanı. Allah üüreder, ki Onun uşakları olsunnar ii ürekli hem becersinnär kendini terbilemää. Eer biz gücenniksäk bişeylän, lääzım yavaş annadalım, paylaşalım kendi duygularımız için. Çekişmeyelim, düüşmeyelim, acı laf sölämeyelim. Biz var nicä Allaha annadalım, neçin biz üfkeleneriz, hem isteyelim Ondan yardım kendimizi eldä tutmaa deyni. Hepsi insannar üfkelenerlär arada-sırada. O kadar ki, üfkeleneräk kendimizi yaban kedilär gibi götürmeyelim. Ya sölä bana şindi, nicä sän düşünersin, neçin Allah isteer, ki biz becerelim terbilemää kendimizi? Bilermisin, ne deer Allah? Üfkelenärkän günaha girmeyin. Güneş kavuşmasın üfkenizdä. Efeslilerä 4-cü baş, 26-cı er.